Hello, ripengrang, sakantikon ia gitalgipa angni video-na rimchaksoa. Da·alde ua an·chingni YT-ni saksa palgipa. Ian bang·a ja·oba na·simangni support-ko man·e, aro na·simangni ka·saanini dakchakani gimin monetize ka·na gita man·aha. Ian na·simangko mitelbeaha, aro mikkangchiba uan daken dakchakkubo, mikkangchiba ian daken support ka·kubo. Ia mama Kranitna video-ko tariatengamo, bini viewer-rangkoba aro bini views-rangkoba mitela, aro pilak bini member-rangkoba mitelatna gita kusi ong·bea. Ian an·chingna YT-rangoni saksa palgipa chini YT-ni mikkim rasong gnanggipa ong·ahamo. Uandaken mikkangchiba daken support ka·kubo, mikkangchiba daken bini video-ko na·simang share ka·kubo, aro bini video-rangkoba visit ka·rongbo. Mai dakode an·chingara dakchakna gita man·gen. Unigimin mitela namaskaniko on·atenga. Sakantikon salute ka·atenga. Sakantikon rimchaksoa bini channel-ona. Bini channel-ko jeranga subscribe ka·kuja, re·angimina na·simang subscribe ka·bo. Bini channel-ni bimangko Kranit TV ine dona. Unigimin saoba nangnikode ia na·simangna channel-ni bimangkoba ia link description-o on·atgen. Unigimin na·simang re·angimingna binoba support ka·bo. Bini live-onaba re·barongni biko support ka·rongbo. Ian dakchakna nanggipa ong·amo. Iasan da·alni video-de, nisoenggipa sakantiko mitela. Bye bye. Rimchaksoa ia angni gitalgipa vlog video-na, da·alde dingtangmancha ia Kranit channel-ni vlog video-na re·bara. Bini bimchipe kam ka·anichi da·alo bia monetize-rangko ka·na gita man·aha. An·ching una support ka·angkuna. Hai, an·ching bimchipe una support-rangko ka·angna, mai dakode uni channel dal·angna chuangna gita man·gen. Hai, an·ching support ka·angna, nambejok nang·ni bimchipe kam ka·anichi da·alo chu·sokna gita man·aha. Sakantinan, bye bye. Sakantikon rimchaksoa Kranit TV channel-ona. Angni re·baani miksonganide bini monetize ka·na man·ani gimin anga bini channel-na re·baaha. Bini monetize ka·nani man·ani gimin dingtang dingtang neng·nikanirang ong·genchimoba bia monetize ka·na man·aha. Nambejok, congratulations, brother, nang·na. Uamangna an·ching support ka·angkuna. Iasan angni video-de. Bye bye. Hi mama Kranit, congratulations. Miteljok nang·ni monetize ka·anina. Anga na·simangni nokdangna aro nang·ni jaktidrangna aro pilak nang·ni nang·ni YT jakkalanina. Anga Isolni bimango na·simangko mitela. Unigimin nang·na support ka·giparangkoba anga pilakko mitela. Aro je mande nang·na support ka·a, uarangba Nokgipani bang·bea patichina. Hai an·ching da·o, ia mamani monetize ka·anina, mikkangchiba an·ching support ka·angna hai ine ripengskarangko aganatenga. Je mandean ia YT-ko jakkala aro jerangan uamangna support ka·a, uamangba man·gen aro chakchike, je manderangan mikkangchina namako dake aro tomtomao chakchike, da·o mamani monetize ka·gita, gipinrangba chu·sokna man·gen. Uni gimin an·ching skanggipa an·chingni adatangba ong·kan, mamaba ong·kan, Nokgipani ka·sachi bia monetize ka·na man·jok. Uni gimin an·ching uamangko dakchakna ba support ka·na pilakkon mitela. Congratulations, mama nambejok. Hai, mitela rimchaksoa, na·simang sakantikon, jemangan angni channel-ona re·baimingna, da·alo angna na·simang nama ku·patianiko, nama nama kattako na·simang angna aganatanina na·simangko mitela, rimchaksoa, mitelbejok, nambejok na·simangni angna namgipa advice-rangko on·atanina, mitelbejok. Skanggipa angan ia Maman Chawari, mitelbejok, nang·ni angna nambee aganatanina, ku·patiatanina, aro gnigipa D Marak TV, mitela, nang·ni angni channel-ona re·baimingna, angna nama ku·patianiko on·atanina mitela, aro gittamgipa Indi Sangma channel, nang·koba mitela rimchaksoa, angni channel-ona re·baimingna, angna nama ku·patianiko on·atanina, aro brigipa Chibasal, nang·koba mitela rimchaksoa, angni channel-ona re·baimingna, angna nama ku·patianiko on·atanina. Na·simang sakantikon anga rimchaksoa, mitelbejok aro angni followers-rang jemangan dongamo mitelbea na·simangkoba, na·simangni angna support ka·anichi, na·simangni angko dakchakanichisa anga da·aloba ian dakgipa gadangrangona sokdona gita man·paanina anga namen kusi ong·a. Aro man·a dipate anga na·simnaba support-ko ka·na anga joton ka·gen. Aro na·simang angna mikkangchiba na·simang angna support-ko on·angkubo, na·simangni support-ko anga bang·en anga nangkuenga. Anga da·ode anga mamung ong·kujamo. Angni sokdona nanganirangde bang·en dongkuenga. Uni gimin na·simang angna mikkangchiba support ka·angkubo. Mitelbejok, na·simang angni channel-ona re·bae angna nambee, na·simang angna ku·patianganina, na·simangni agandakbaanganina, skidakbaanganina, na·simangna mamungkoba on·pilatna man·ja, indiba na·simangna Nokgipa Isolni bang·bea patianiko na·simangni nokdangna aro na·simangni YT-naba bang·bea patianiko on·skachinamo, mitelbejok. Aro jemangan angni followers-rang dongachim, uarangnaba Nokgipa Isolni bang·bea patiani ong·china. Na·simang sakantikon mitela, uandaken mikkangchiba an·ching indaken saksa sakgipinrangna an·ching dakchakgrikna aro saksa sakgipinko an·ching ra·dogrikna nanga. Aro mikkangchiba na·simang angkoba indaken ra·doangkubo, aro dakchakangkubo, aro man·a dipate angaba na·simangko angaba support ka·na gita angaba joton ka·enga. Anga indita mande bang·ako support ka·na insokjengamo, indiba ka·sinide anga gimiknan anga support-ko ka·engamo, video-rangko niangenga, delete ka·enga, na·simang sakantikon mitela, aro video nampajagenchimongba na·simang angko, angni video-rangko niemingna share ka·ina na·simang angko dakchakangkubo, ra·doangkubo nianga na·simang baksa. Na·simangni aganata skia Tristan baksa, na·simang sakantikon mitele, anga iano angni video agananikode, anga iano dontonga, sakantinan mitelane.